ta FULRO anăn, jơ rngan anei ti Campuchia anei, ta phao yơh, mâo blah ngă, mâo hoạt động ƀơ châu Á dơ̆ng. Bơ anăn ta dôk yua anăn, anăn anei, Yuăn lĕ ta FULRO anei. Nao nao, ta kiên, Yuăn ta lĕ Yuăn yơh. Yuăn lĕ ta FULRO, ta lĕ ta kiên ñu pô pĕ thâo. Bơ ñu lĕ arăng kĭ leh, arăng lui leh, ñu dôk lĕ nao. Ta păk pô, bơ ñu lĕ ta kiên ñu, ta bi kiên ñu. Kâo lĕ anăn lĕ, kơ ta păk, nao, ta păk. Nao FULRO anăn lĕ, ta hlâo dih, lĕ arăng ñu ră, tơl mĭn dŭm thŭn lu gao leh, kâo ƀuh mâo čih čep, ya dah anăn. Ñu ră anăn, kâo lĕ kơ anei. Ñu nao pơ Washington DC dih, ya dah anăn hă. Arăng ră ñu jing mnuih kông pô, anăn hă pơ. Jing, ih, anăn jing FULRO, Yuăn tŏ ta tui anăn pơ. Yuăn jing ñu pă kơ tơl yơh pơ Washington DC, ta jing čai tŏ mnuih kông pô đôč, ya dah anăn hă. Ta bi dưi mă bruă đi čar, anăn hă. Tơl nao arăng, nao pơjah, nao pơhiăp, ya dah ñu, rup ñu, nao, ta leh yơh, leh yơh, leh yơh, nao FULRO anăn, anăn hă. Anăn hă. Anăn, jing ta, kơ anei ta ƀuh mâo FULRO ta, yua kơ ñu ta pơhiăp, pơhiăp đôč ta yơh, hlăk hlâo dih kơ ñu ta ka, jing Mi ta ñă, anăn. Mnă ta ka Mi ta yơh, Mi ta ñă, yơh, mtam, anăn. Tơl ta nao pơ leh leh mơh, anăn. Anăn. Anăn jing ta, anei ră anei ta ƀuh mâo FULRO dơ̆ng ta, anăn hă. Tiểu sử, theo kâo ƀuh tiểu sử anăn hă. Thŭn 1992 FULRO yơ rngan yơh. Phao anăn ti lui yơh phao, ƀơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ng phao. Leh anăn thŭn anăn ñu đuĕ êdan nao pơ Mi jih, ñu lui yơh, mâo dưi hoạt động FULRO anăn kĭ kĕ ta tê yơh, mâo dưi hoạt động, tŭk ta anăn ba tỉnh, ba nước, bốn nước, châu Á, ta tŭk pơ châu Á, hlei châu Á mâo hoạt động. Anăn nă, tŏ ta anăn anăn tê leh anăn nă. Ih tê anei, ai ngă anăn nă, ngă leh kơ klei đăo, kơ kiêm kal ñu mơ̆n. Nao klei đăo, nao klei đru, nao klei ŭn, nao về tôn giáo, ñu Yuăn pia. Anei anăn, leh ta kơ anăn dih dơ̆ng kbiă kơ mkăn dơ̆ng, kơ ƀing ê, ƀing mta ra mơ̆n. Ƀing mŭt dah, ih tuen anăn djă kơ man dơ̆ng. Mơ̆ng kơ man, Yuăn lĕ kơ ta FULRO, kơ ta FULRO, ta FULRO ta kĭ leh. Lui anăn, čuăt kơ čang ôh. Mă kơ ai khua anăn, ta đăo wĕ. Ai khua sa kơ kăn ƀuh anăn, ta đăo. Ñu nao klei tôn giáo ñu pia. Tăng tơ tôn giáo. Anei anăn pô dih lă kơ, pô dih lă kơ, anăn kâo thâo bi pô, anăn lă kơ. Anăn, ya dah ñu bi mâo, ya dah bi mâo hrăm, ya dah đăm mĭn dah brei. Ta tŏ lač čar, ñu bi mâo đơn giản ôh, ta ngă lă kơ anei dưi mă tŏ lač čar, mă ngă lă kơ dih, dưi tŏ lač čar, bi mâo ôh. Arăng mâo nao pơ dơ̆ng biă phŭn, anăn hă. Tơdah ih ta mâo nao grăp ih, pơ sum ao đưm ih dih, mâo tŏng čĕng, pơ ta thâo čuăn, ta krăn ih jing mnuih mâo čar, rup mă, pơ. Tơdah ih ƀu mâo mnơ̆ng đưm đă dih, ih mnuih blŭ đuč leh, tơ mâo anăn hă. Ih ta tañ ngĭn thâo dưi, tơ mâo anăn hă. Tơdah ih tăng ră nao lă kơ anei, lă kơ đăo anei, leh mơ̆ng ngă brei dih anei. Anăn hă, mơ̆ng pô ñu biă rai. Hă. Sri yua kĕt jing ngă, tơ mâo anăn hă. Anei ta yua mơ̆ng arăng, yua ta mơ̆ng hlâo dih pô. Tơdah ƀu mâo prăk, ƀu mâo Mi, anei nao ta, ƀă ară. Ta mă ah ta Yuăn ñu čĭm nao ta brư̆, brư̆ ta jing rnăm dih, ta ƀu mâo blah Yuăn, Yuăn ta bĭt ta, ta mă prăk bĭt ñu, anăn jing ang hiăp pô. Yua mâo prăk ñu. Dih leh Yuăn, Yuăn anei ra wa dih, Jrai. Jai leh ñu wă. Jai leh prăk, jai leh Yuăn, Yuăn anei leh Yuăn kơ ñu, ñu rup ñu, mơ̆ng leh. Brư̆, brư̆ ñu prŏng tơ kơ ñu thâo pŏng jih leh, anăn mâo. Ala, pčot tơ, ñu pčot tơ jing. Tơ anăn ñu, kơ ñu prăk thâo ta pčai, kơ ta, săk ñu thâo ta teh yơh, kơ ñu rla kơ dih kơ Yuăn anei leh dơ̆ng ta ƀu mâo dơ̆ng pčai dơ̆ng ta, mă leh anăn yơh. Anăn Yuăn ta anei ra, anei ra, pơ. Tam ak kơ ñu ta bră bĭt nao kơ ñu, ñu nao thâo krăn ta krah, ñăm ñu jăk leh, ta pha pčai ñu hrăm mơ̆ng anăn wĕ. Ñu anei nao nao yơh, anăn hă mâo. Lah prăk, dar ta teh, ta pčai Yuăn. Lah prăk đĕ leh ta ƀu mâo pčai, Yuăn anăn ta khăp mnuih pô. Ta ƀu mâo čeh reh Yuăn ôh pô. Ta khăp mnuih Yuăn. Yuăn anei nao ta tŏ drông ñu mĭn pô, anăn hă. Tơdah ƀu mâo prăk, thâo ta pčai. Leh ƀu mâo Mi mĭn thâo ta pčai mĭn. Leh anăn ƀu djŏ anăm dơ̆ng brei ta ôh, čar, brei ta tơgŭ ôh, anăn. Tơ dih dŏ mơ̆ng Yuăn brei ñu khăp ta tơña ta, pô, anăm brei ta mŭt anăn. Anăn, ta dŏ mơ̆ng Yuăn ang oi đuč, ƀu mâo blah ôh, ƀu mâo kẻ thù ôh, tui anei, anăn hă. Anei yua kơ ñu, yua pơdar, pơdar ngă brei anei bi jơ̆ng, ngă brei dih bi jơ̆ng. Yua kơ lĕ kơ ñu ngă brei kơ ta, ngă brei anăn bi jơ̆ng, ngă bi jơ̆ng. Yua kơ ñu lĕ soh lah, anăn hă. Anăn lah, yua Mi, yua Prăng, yua soh ta, yua kơ mâo areh ta, mâo kẻ thù ta. Tăng pơčai, jih jang, na jrai ba, mâo Tây Nguyên. Kơ mâo tơ anăn, yua lĕ, yua Mi, yua Prăng lah. Anăn hă. Ta khŏm kơnăl na ñăm, na anăn, yua tơdah Prăng brei lah kơ ñăm wa. Gĭ kơ tih, tơdah na mâo kơ kul pơđen, jơ kơ na pơtĭn mâo čar Prăng, tơ anăn lah. Anăn lah. Nă mtĭn mdih yơh, nă mtĭn kơ Geneva dih yơh, kơ. Kơ bruă tai lĕ. Yơh mâo bi ñu pơtrŭn lĕ yơh. Anăn tơ hlai nă kơ mĭn tơ anăn yơh jing nă thâo pơdah brei nă thế giới thâo. Anăn hă. Anăn hă. Pơ arăng lĕ anei, arăng lĕ anăn Prăng yơh jah lĕ, ala, jah bản đồ, sơ đồ nă Đêga ta. Pơ anei anăn Yuăn pia kơ săč mei kơ čơ̆ng mâo mơh hă. Mâo ti mơh hă. Hă pơ, hă pơ. Tơdah mâo ti anăn Prăng kơ anăn mă anăn tơmâo anăn, kơ mơ̆ arăng lĕ anăn brei, Y-Rong anăn mă arăng mâo brei ôh, brei pô mkăn anăn mă, pô mkăn. Pô anăn mă. Mă yơh, tơmâo ti anăn mă yơh. Anăn kơ hlei anei kơ mơ̆ anăn, kơ mơ̆ mă čăm dăt lĕ anăn, ñu lĕ anăn, Y-Phĭch, Y-Dŏk anăn. Anăn ƀơ̆ng soi anăn, ƀơ̆ng soi, phă soi anăn dăt lĕ anăn. Prăng sĭ kơ Yuăn yơh, lăn dăt đê Việt Nam ta, lăn dăt đê Nga ta. Prăng tơ Prăng tâo sĭ. Lĕ pô kĭ, lĕ pô mâo quyền brei. Ñu hiăp anăn, anăn ñu hiăp mđu cơ sở Yuăn ta, mđu cơ sở. Ta ñu mơ̆. Anăn kơ ră mĭn, ñu ră kơ dŭm brei mĭn. Ră ñu kơ hiăp. Ñu ră Prăng sĭ lĕ yơh, ta pô tui năm mâo tơ lač dơ̆ng ta, ya anăn, ya dah lăn ta pô. Ră anăn, ñu dôk jăk đa, ñu pơhiăp, gĕt ñu thâo pơhiăp, wah, anăn hă. Ta ha, ta thâo bruă ta, wah, thâo mŭt anăn hă. Čar ta pô, ta kĭ anăn jing ta pơgrô, wah. Pô anăn kơ ră anăn tơdah anăn, hlăk anăn, wah, anăn. Anăn tơdah ta mâo tơ rơngai, pô Yuăn ta pô dê, wah, ih ka, tơ mâo ma lu ta ñao, wah. Pô ta pô dê Yuăn. Nă, tui kơ pơmĭn hă. Čar ta nă, mnuih ta, mnuih Jrai ta nă, 40 triệu yơh. 40 triệu kơ mnuih. Yuăn năng ai 20 triệu đuč dôk pơ ta. Anăn hă. Alah. Ñu mtơkah đuč tui dôk. Tơlơi phiăn ñu pŭ tơsah ôh, wah ñu ta 40 triệu, ñu 50 triệu tui ôh, wah, anăn hă. Arăng ta dưi sôt lĕ ñu bih, ya dah anăn ñu pô dưi dôk lu hloh kơ ta. Čar ta pô ta lu hloh rap, anăn hă. Anăn. Anăn jing tơlơi phiăn ñu, hă, anăn hă. Kơ ñu dưi, anăn tơlơi phiăn ñu hă. Ta Yuăn pô dưi dôk lu hloh kơ ta, dah mơ̆ng čar Tây Nguyên dah hă. Kơ ñu dưi biă đê bih, anăn hă. Anăn lah. Lĕ anăn, lăn dăt đê Nga ta lĕ Prăng sĭ yơh, kơ Yuăn ñu sĭ kơ cộng sản yơh. Nă sĭ kơ cộng sản anăn, kơt anăn ñu nao xâm lược mă ñu blah mă anăn. Kơt ñu blah Jrai ta, kơt ñu blah ƀing Prăng. Ƀuh ñu hiăp anăn, ñu mă mơ̆ng pô, cơ sở ñu hiăp. Bằng chứng ñu hiăp. Kơ ƀuh găl ôh hiăp anăn yơh. Tơdah lĕ čơ kĭ ñu ih hăm ñuôl kĭ hă, ai kơ kĭ hă. Khăm mâo čơ kĭ kăn lĕ sĭ wă. Ñu sa jơ. Prăng sĭ kơ Yuăn anăn, Yuăn anăn ñu mă hră anăn ñu lĕ anei, lăn anei, mơi plei yơh. Anăn ƀing anăn jing hlŭn mơi yơh. Jing ƀuôn sang mơi yơh. Kơt ñu tŏm kơ phao yơh. Anei ñu khai mơ̆ng anăn pă ñu blah, brei anăn ñu blah mơ̆ng thŭn dơ̆ng, thŭn, truh kơ anăn, pia anăn, 76, 76, 77, 75, 74 hă. Anăn pia Tết Mậu Thân hă. Blah jing 12 hă. Hă? Kơt mă. Ñu blah ñu wang đê lăn đê ta đuč, jing đê ta đuč. Lĕ anăn sĭ kơ lăn, sĭ kơ Yuăn. Hiăp păn, hiăp ta, hiăp. Kơ mâo kơ mĭn lĕ ñu kơ ră hă. Ƀu mâo sĭ ôh, ya dah ƀu mâo sĭ kơ Yuăn ôh, pă. Pă ñu mâo mơ̆ng ñu sĭ lĕ kơ mâo mĭn, pă Yuăn blah kơ ñu hlâo lĕ. Kơ ñu mâo mơ̆ng sĭ lĕ, lăn Tây Nguyên ta. Anăn hă. Anăn hă. Ñu đĭ nă, đĭ hăm Yuăn mĭn pă. Yuăn blah kơ ñu mĭn, blah pă ñu mâo sĭ lĕ lăn Tây Nguyên ta. Anăn hă, tơ mâo anăn hă. Ta đây ta ƀuh kơ ƀuh găl lah, pih tơlơi hiăp tơ anăn kơ ƀuh găl ôh. Tui Phạm Văn Đồng sĭ nă đảo Hoàng Sa, Trường Sa ta ƀuh, nă kơ săč mei kơ čơ̆ng nă Phạm Văn Đồng kĭ nă yơh. Ta thâo anăn. Pơ anei anăn ană Jrai ta pô ta hlei pô kĭ anăn, anăn čih kăn mâo, anăn kăn mâo leh leh Prăng sĭ, Prăng ƀu mâo quyền sĭ ôh, Prăng ñu čar Prăng anei sĭ lăn ñu jư̆, sĭ lăn mnuih pơkŏn anăn ñu hlei jư̆. Anăn kâo, kâo ră, kâo dŏ biă dơ̆ng ia dah anăn Yuăn ha. Ia dah phan mdơ̆ng, ia dah anăn ñu mâo chữ ký ñu, kâo. Ñu mâo chữ ký ñu mơ̆ng hră anăn ñu sĭ leh tơ mâo tơ anăn. Ñu sĭ leh, ia anăn mâo hră lă ar leh. Arăng tui ƀuh leh anăn tơlơi thâo, ƀuh tơlơi rơgơi. Ƀuh ta anăn ƀu thâo, mluk ƀu ti băng hăn. Anăn ha. Anăn ta pô kăn thâo leh, mă dah anăn kơ dah anăn, Prăng tơdah Prăng sĭ leh ha. Ñu brei ta kĭ ha, ƀuh. Ừ. Kâo ñu thâo kâo kĭ kâo, ƀuh. Kâo mă, kâo hưn kâo thâo krăn, kâo čih, kâo tĭp thâo krăn čih hgĕt mơ̆n, ƀuh. Thâo rek anăn kâo tŭt tơngan, kâo kăn thâo krăn anăn kâo tŭt hgĕt dơ̆ng, ƀuh anăn ha. Hgĕt ñu ră kâo kăn thâo leh, ƀuh. Ta lĕ tui ta lač, ƀuh, anăn Yuăn hiam ñu thâo tui ta lač, ñu sĭ leh ƀuh hră lă ar prêu leh, tơdah yơh čeh leh. Ñu mâo rơgơi leh, tơlơi rơgơi ñu mâo leh. Ñu ta lač čiăng mâo tŏ ti ƀuh. Anăn ta tŏ khăm čeh kơ ñu mơ̆n, ƀuh. Ƀuh ta anăn ta mluk ƀu thâo dôk phê pha kơ kăt ƀuh. Kơ tŭk tơngan anăn, tŭk hgĕt ta ƀu thâo krăn mơ̆n, ngă anăn ta ƀu thâo krăn mơ̆n. Čih sa rek, thâo dua rek, thâo anăn ta thâo krăn dih kĕt ta čih rek, thâo mâo anăn ha. Yua kĕt ta bi khĭn đòi leh leh. Khăm đòi, yua khăm čiăng mâo mĭn, thâo mâo tơ anăn ha. Tơdah ta ră mơ̆ sĭ anăn. Kâo bi mĭn, ơ, Prăng sĭ leh. Ta hiăp ngăr đôč, hiăp ča tui Yuăn, Yuăn ră ngăr tui anăn tui dih, anăn ƀuh. Ñu mâo Yuăn, hiăp đôn đôč leh, anăn ha. Anăn ha. Prăng sĭ leh ta, hŏ, sĭ leh sĭ tơnah, ơ, sĭ ta pô kơ ñu anăn, anăn ha. Sĭ anei, Jrai leh sĭ mâo, anei, hŏ. Mơi anei, mơi bơdơ̆ng leh kơ ñu, kơ ñu pô tui, pô mŭk mơi thâo, leh anei, mơi tăp đĕ wă anei, hĕ anei, pơčah leh mnuih anei, brei kơ jih yơh. Pơgăr wă, anăn ha. Anăn kơ thâo, anăn, ai, anăn ha. Prăng sĭ, mơi tơnah anei, pô mơi sĭ. Anăn ha. Ba klei sĭ lăn, hĕ, klei sĭ lăn. Tơ ñu kơ. Prăng Yang sĭ. Pơčah brei. Prăng sĭ kơ Yuăn anăn. Jing anăn, bông, Yuăn pia anăn không có giá trị. Mâo giá trị dơ̆ng, mâo giá trị kơ Yuăn anăn. Tơ mâo lăn ih, kâo sĭ kơ mă lư anăn. Ih mă wĭt tui lah. Kơ Yuăn anăn ih kĭ kâo. Ih sĭ kơ mă lư, kâo sĭ kâo tŭk mă sĭ lăn ih. Jing mă lư tui suara. Kâo lăn. Jao anei, ƀuh, kơ ră ih ră lăn anăn ha. Lăn Tây Nguyên ta ha. Ră anei ha. Tui leh kâo pơmĭn drei kâo pô dih ha. Čih yơh hră lă ar. Tơdah Yuăn, kơ dah, ti anôk Yuăn ñu định chỉ tơ kơ dah, klei tơnah kâo anăn ƀuh. Định chỉ tơ ñu, ñu kế hoạch tơ, ñu dŭm hecta tơ, anăn ha. Ta anei, kâo pô, čih knăl yơh pô. Anăn, čih knăl tah leh, tơ mâo anăn lah. Tơdah ih pơhiăp anăn. Tơdah ñu čiăng mă rĭm čô mnuih, hlei hlei, nhà nước tŏ, anăn, thu hồi tơ. Čih bi dŭm hecta, anăn kơ yơh hră lă ar, mơĭt yơh pô kơ ih, tơ mâo anăn ƀuh. Dŭm hră lă ar, mơĭt pô kơ tĕ, tơ mâo anăn ƀuh. Anăn ha. Leh dih anăn ƀuh, ta ngă công ty, ta ngă tơ anei, ngă tơ dih, ta thu hồi đôč, rah ñu mă blei ta tăn ta ƀuh, anăn pơñă, anăn mơ̆ng Jrai ta. Ñu ră ñu mă bruă tơ anei tơ dih. Ta tui tŏ leh, đôč ta jnhŏk đôč lah, anăn ha. Ñu blei mă ai, yơh tui mă ñu. Ƀuh, dah ñu blei ñu êpok ta, ta čih hră lă ar mĭn ƀuh. Tơnah kâo, 1 héc anei, tơ mâo anăn ha. Ñu blei mĭn, êpok kâo, čiăng kâo blei, tơdah kâo bi blei, ñu mă mĭn, anăn ha. Anăn, ta khăm čih, anăn yơh, jing, yă, ñu leh 1 héc leh. 1 triệu đôč, tơ mâo anăn, tơdah kâo pô mă 1 triệu anăn, jing tơnah kâo đôč đôč, tơ mâo anăn ha. Čih hĕ, nah anei, pô anei, 1 héc, anăn ha. Ƀiădah kơ ñu, bi hmâo năng ta, ñu tŏ yơh, hmâo ƀiădah tơ mâo. Bi mčih, čih anăn, gơ̆ anăn mơĭt pô kơ ih anăn, ƀuh. Kơ ih dơ̆ng mơĭt anei quốc tế dơ̆ng, ƀuh. Anăn leh ta mâo pô anei kơ ta kơ, brei anăn pô quốc tế dih anei arăng năng yơh anăn, ƀuh. Anăn mâo yom dơ̆ng kơ mĭn tơ anăn lah. Anăn jing, tơdah ta mâo tơlơi rơngai. Ñu ră anăn, yua kơ jih bruă tơnah, tơnah kĭt anei, ƀuh anei, tơnah anei. Jing jih anăn, khối lỗ sa đôč, ƀuh anei, jih anăn, tăn ap arăng, êpok arăng đôč, anăn ƀuh. Anăn ta mâo tơlơi, anăn, tơnah ta, ñu,